Kayu aya, kayu tini, bulat mata, ari tampas, bungaris pare ni, bung amang maibis, kayu jotuk, dano, batu kongkong, abui jalan kita, baik pama. Rumah tangga milik wak kaso, bangkawat tulak bumuk, serapuk pante laman tangga, tapian rajak saka maraga kita, dara bapanti, dara bapera, dara buk nang manti rata moda mera, uang perak kita nanga. Tutur ka carita sampak engkau la kita, baik sarata kamang panyua, pasok pintu, sigantang kita, pene pingat, gat kita, tangah sami, tangah mik sarata kita, mangkat dapur, pakampak tungku, sarata dara barapua kita, bara api kita, nanga reka tutur ka carita sampak engkau la kita, miak pampang sunge, miak pasak ai, miak buah ubu, kita ngago, ngalap kita, nang badiam nya kita, di timur bale karangan baik, nang badiam di Ante kong ka kuala ngago ngalap kita, baik pama wak untuk nang badiam di kambayan kita, ngunsu boga ngonyok ka aku, batutur bacarita basampak nga bakahula kita, mampak di tampuk jua, ngunsu boga ngonyok ka aku, batutur bacarita basampak bakahula kita, nang badiam di noyan kita, ngunsu boga ngonyok ka aku, batutur bacarita basampak nga bakahula ngago, ngalapa kita, baik nang badiam timok soso, timok bodok, timok Sanggau kita, ngunsu ngonyok ka aku, batutur bacarita basampak nga bakahula ngago, ngalapa kita, nang badiam di timok Ngabak ka, nang badiam bal tiga pa dua, pas ma dua kita, ngunsu ngonyok ka aku, batutur bacarita basampak bakahula nang badiam di pa dua puluh bagan ka, nang badiam kita dina hanya kita, betnya Urak tuha bo nang lama nang arek nang ngati ka adat ka tampat di tak mayang kita, ngunsu ka ngonyok ka aku batutur bacarita basampak nga bakahula ngago ngalapa kita, nang badiam timok ngan kita sarata Sidas ka nang badiam di tangkal ka kita, ngunsu ka ngonyok ka aku batutur bacarita basampak nga bakahula ngago ngalap kita, nang badiam kita baik nadi. Timawak engkurani ka kua nang badiam na kita, timawak engkau limue, timawak ledak kita, ngunsu ngonyok ka aku batutur bacarita basampak bakahula ngago ngalapa kita, baik pama. Da Ne Gula, da Ne Nebo, da Ne Bagi, da Ne Kuding ka kuana ngago ngalap kita, pama, da Ne Tupa, da Ne Marong, da Ne Jake, da Ne Anggui, da Ne Tawak, da Ne Dandan, da Ne Bau, Ne Bane Macan, Ne Mangku, ya nang ngati ka adat tetan kita, ngunsu ngonyok ka aku batutur bacarita basampak nga bakahula ngago ngalapa kita, baik pama. Nang badiam da kita, wak tuha nang ngati ka adat tetan kita, pama. Pati Gumanta, Pati Jaya, Pati Ne Aya, Pati Ne Nanek, Pati Ne Buluk, Pati Ne Tampet, Pati Ne Ingking, Pati Ne Kubuk, Pati Ne Pansang, Pati Ne Rai. Pama, Singa Raja, Singa Muda, Ne Tarap, Ne Sisip, koni mandi batu duduk, kak kada Ne Baruak, Ne Balungku jat boga tunang bani, pihawak empat di Ne Balungku Ne Baruak kita, wak tuha nang ngati ka adat tu baik nari kita, kata ne kita, kadiknya padi ringka, yang padi nagari Siam, nagari Bansan, Subaya, nagari Segon, nagari Banjar, nagari Cina kita, katurunan kita, bani kita boga, ngunsu ngonyok ka aku batutur bacarita basampak nga bakahula ngago ngalapa kita, baik pama da kita, baik nang badiam di kuala, di riak, di taluk, di ranto, di riak sawangan, riak bang, riak nanongan, pagok, riak pau, riak sual ka kua nang badiam di Kuala Sangah, Kuala Sampas, Kuala Jalo, Kuala Sambi, Kuala Panapak, Kuala Manu, Kuala Mawang, tak di Taluk Bakuk, manutung, madua kai, oci kudana, mawang laut padang, tiga puluh Batu Layang, Kuala Ngabak, Kuala Bihi, Kuala Banyuki, Kuala Panga, Kuala Parabi, kita bagam to bagam uga nanga tutur carita sampak kau la ngago ngalapa kita nanga. Saja nabi tanah saledang kita, nabi tanah alias kita, nabi kailai, oh nabi saili kita, kadiknya dak, nabi gandara, kadiknya udak, nabi ragam, harewak kita, nabi angin Puyang Gana, puyang aja menunggu sai tanah, langit nabi kita, nanga boka tutur ka carita sampak engkau lang siap miak pampang sunge miak pasak ai miak buang ko, kademan ngago, ngalapa kita, nang badiam di Panamuk diungku kadiaman kita, ngunsu ngonyok ka aku batutur bacarita basampak nga bakahula kita, baik pama. Urak tuha bo nang lama nang arek nang ngati ka adat kita, baik pama, da Pa Teke, da Pa Sadi, da Pa Nopa, da Pa Itam, da Pa Raip, da Pa Gumaraja, urak nang ngati ka adat kita, ngunsu ngonyok ka aku batutur bacarita basampak nga bakahula kita, miak pampang sunge miak pasak ai miak buah buah kita, ngadiak. Duduk badiaman bo kita sarata topong pamuka basa, kapu gami pinang kake, sarata palanta pangarat bapui, basung batalo, angkabak uang mata piak, sarata pui, pakayan sarata i basasap, basingkomo kita ngaji tuah, ngaji untuk, ngaji rajaki kita, awak tuha nampat di pasugu, miak pampang sunge, miak pasak ai, miak buah ungko, kanyang kunyang pangan. Pamu pema adat duitnya da padiri ya kadang yang mangumpulkan sumangat padi baras ya, kita makan teko, kita makan sanak tupi, makan sapitnya botok, makan lepetnya pe, makan kaitnya kadetnya manuk, makan isi dadak isi bongko, makan angkak mo kade ya talo, mo makan buah-buahan, mo kade ya gare, makan potong tungkat ya, makan bawasang mo kade ya boho, makan malepet ya boho, nang lalu sukat nang banyak kita. Nanga duduk ka carita sampak kawal kana da padi ya kada ngumpulkan padi baras kata medawang dan ngumpulkan sumangat padi baras, kade ada nang sera nang cacat saka maraga, kade nyaka ada nang sadalap lubak, kade nyaka ada kita manjadi dua awak dina kau kapala dua ada kita ikan bagian tahu tak ngumpulkan ngomong padi baras yang mudah-mudahan padi barasnya senok pai ka batu apa. Ngangkut ai ngangkut kasik balwa balabih bapawap baponu kota tarangan bapawap duka babuho ya badopo ka uma tanga yang bo pasal sojak kita wak juam tampat di pasugu miak pampang sunge kita nanga bo saja pama da ni nyada nak ta dunia kita, munsu boga ngonyok ka aku batutur bacarita basampak nga bakahula kita, pama rumah tanga, pama itana, pama sajan wak untuk nang ngati ka adat ketua mangka pasal bo sojak na kita, wak tuha tampat di pasugu miak pampang sunge kita, miak pasak ai aya nali aku. Madarah manta, madarah ayo da kita kadeknya ka ada rasi bunga tai saka maga kita mura kita madarah manta tatalangan kita kadeknya pasuk ngarap pata mantam madarah dari mata, tabi saja kita nampak di pasugumi pampang sungai na pasak ai yang buku kayu kita. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam, tujuh. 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 Narah da kita baiknya saja da nyeroknya saja da kita da insonya sarata da kita da kapak da baliungnya sarata da kita da cangkulnya bahan da kita ia bauma batahun, kadeknya ka ada ia macuni ka ada ia padi baras ataupun ia tumpak bau da kita kadeknya ka karensingan da nyerok tau pangayaknya, ame babadi mangka ka padi, ame babadi mangka ka rumah ka tanga ia, minta dipulih ka awa ka pama, ka padi baras ia da kita kadeknya senok supaya kita batuah pa nganggut aya kut kasik baloa balabih bapawap apa nu ka talangan, bapawap apa nu ka rumah ka tanga aya badoho kodo boko, minta dipulih ka awa ka pama kita. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam. Asa, dua, talu, lima, anam. Indah masuk pintu, tongkot, tanga, rajak, pante, laman, saka maga kita da bapantia da bapera kita, kadeknya ka ada setan balis, balis kata, balis api, balis, balis basi, balis darah ka uma ka tanga nya ta buang ia tawang nembak nang batuah barajaki, nembak nang sajuk nang dingin nang samon ta dibari ka awa ka pama kan kita nang atur kita sampak kalau ta. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam. Nian lagi aku narah da kita nabi tanah. Sadada kita nabi tanah aliat, kita nabi calai pun nabi sairi da kita kadenya da nabi ganjara arif nang puyang ganap nang imu sai tanah, kadeknya ka ada sumpah sana, kadeknya ka ada timawang pare, timawang kupuan subuh nabi tanah tampat ubak pait nang kana paumai, ame babadi mangka ka badan sudah pak diri, ame babadi mangka ka padi ka baras, ka ata ka moda, ka uang ka pancinta, dipulih ka awa ka pama kita. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam. Tidak dapat imam, kadeknya ka ada setan balis babalis kata, balis api besok, balis basi, balis dah. Kadeknya ka ada tampat tidur da tikar bantalnya batambuak enggak ia tama kita, kadeknya ka ada saat ada kita mimpinya ka tanga jin batindang bong ini buat matahari, mimpi rangap, mimpi esap, mimpi-mimpi bakat taipo ka badan kedua ka uma ka baik tampat tidur da tikar bantal kasot jamna muanga ngamaknya mendahnya manta nimbak nang batuah barajaki, nimbak nang sajuk nang dingin nara tatalangan kita buka dari. Asa, dua, talu, ampat, lima. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam, tujuh. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam, tujuh. Na baik ada anak ada bini ia sabuah rumah sama dia aku bonar na kita matangannya ka tatalangan duduk bau ponok tenggi dan nang sian tambuang tak jatam. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam. Nian lagi nah saja tatalangan baik asa nang kumpul nang kemok pagi sama dia matak ngadak ngayak, kadeknya ka ada setan balis muanga ngamaka saja singkau jamayan tak ia sama kembali, minta dibari ka awa ka pama. Kapas dulu kita nang atur carita kita sampak kaula kita mek ni pampang sungai nak pasak ai miak dua buku kadiaman kita. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam. Nian lagi aku narah kita wak mati lama, mati baru mek nanaho nau, mati sahid, mati paham, mati deba, mati-mati tau tang kai bat nang nak mare sana bare di pagi sama jam. Narah badan tubuh kita, kita ame bati boka, ame bati ramong, ame bati nak kadu ka badan ka tubuh, ame bati boka kita ka padi ka barasia, ka ata ka moda ka uang. Ka nian lagi aku narah kita satan tua ka nanti boka ka ucap kai buah. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam, tujuh, kunarah kita antu apat, antu epokat bangawan cekak, aipa pete panunggu dapur kita, ame kita ngaco ngau ka pamakan, ka panyuap, ka padi, ka baras ia, ka ata, ka moda, ka uang, ka pancinta, dipulih ka awa ka pama kami kita nang atur kaisa sampang kaulan tameng, pampang sungai nak pasak ai biak dua uku kadiaman kita, pama aja kita juga. Aku ayan Jubata di babah cantak nere ngedong cere kanan bagian lagi aku murana tampung tawar, tampung jati, mata kunyit, mata baras, aku bukat nawi atuan nanya ya di punya kanang kampana pet ka badan, kadeknya ka ada us kaba jangkang tika pala pet, kadeknya ka ada rasi kitu baka jandang so mago ngatai saka maga murana tampung tawar, tampung jati, mata kunyit, mata baras kita. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam, tujuh. Talu, ampat, lima, anam, tujuh. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam, tujuh. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam, tujuh. Talu, ampat, lima, tawar man tampung tawar, tampung jati, mata kunyit, mata baras pinga ampat endat buana papadi dara bakang jati satayan nyimpan tampung tawar, tampung jati, mata kunyit, mata baras, kadeknya ada setan balis, balis kata, balis api, balis, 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 ame babadi mangka ka badan tubuh da padi sabuah rumah kena, ame babadi mangka ka ata ka moda, ka uang, ka ata ka jalu ka manuknya, ka padi ka baras ia, minta dipulih ka awa ka pama kami ta nang atur ta ita sampak kau ita. Asa, dua, ampat, lima, anam, tu tawar. Nawari kita nampak di pasugumi yang pampang sungainya pasak ai biak dua ungku kadiaman kita kajat dua tuan ngati boka adat ka kita, kita ame bati boka, ame bati ramong, ame bati nak kadu ka badan ka tubuh, ka rumah kata tak pada ia tu. Bawa ia man tampung tawar, tampung ia mata kita buka tak guna yang tu nari tu nari jaki kunang kampana paci. Asa, dua, ampat, tu tawar. Nawari kadeknya ka ada kata setan, kata balis, balis kata, balis api, balis basi, balis darah, ka badan kedua tu ka uma kata kaya tambuak enggak tama man tampung tawar, tampung jati, mata, mata di tambuak, tambuak ia tama tapi ngamak enggak buana papadi dara bakata aku setai nyimpan tampung tawar, tampung jati, mata, mata bajan di nawari ia badan tubuhnu pabiai samuda. Asa, dua, talu, ampat, tu tawar, nawari ia luan patu imam sin, luan patu imam sin nawari ia, nak ia da bininya bodat nak punari di tangan-tangannya. Kalangkang kadeknya gumbahu batuk kadeknya kita, asa, dua, talu, ampat, lima, enam, tujuh. Nawari baiknya dan bagumpu komo, kadeknya kita, kadeknya ada setan baik semua ngabak singkan singkawa jama, ame babadi mangka ka badan ka tubuh, ame babadi mangka ka rata, kak modal, kak uang, kak pakai, kak jalu, kak manok, kak padian. Lagi aku nawari itu nang kana aku nang nyangahan. Sajan pamu pema adat untuk dengan tuang buku cerita sampak mau kita mati, kami kita asa, dua, talu, ampat. Ya nang nawari badan tubuh, gua bisa mau kita kana aku gik muda, kita ngaji ka adat, kata ka adat, nak kana ipak, nak kana salut, kita macukupnya. Kana baik kita nimbuat nambah, coba jak minta ia bujur bongkok, kita di kulit ka awa ka pama kami. Tak nangat kita tanpa muda asa betul nak tawa, nawari kita wak mati lama, mati bau, dik nana honawa. Baik na mati sahid, mati parang, mati dibuat baju, mati tautan kaibat, na mati baranak, nana nak kana barek dipajai sama ajat na. Ajat nawari badan tubuh kita, kita ame kita bati bongkak, ame kita bati ramong, ame bati nak kaju ka badan tubuh, ka uma ka tengah, baik na sakit ka padi, ka baras, ka rata, ka modal, ka uang, ka tak pelintak diberi ka awa ka pama, ka kita nang ngatur cerita kita, sampak engkau lah kita midak itu, midak kita pama aja kita. Kayan dibata dibaba, tian tak merek ngedok kiri kanan, nang kunya nukuk tare, sambut dong wi tampak lamedang, sambut nujuk jari, nyame tuah, nyame rajaki kita, wak tuah nampat di pasugu miak pampang sunge, miak pasak ai, miak dua ungko kadem. Lagi aku marek kita nabi tanah saida, kita nabi tanah alia, kita nabi kayu saida, nabi ai, kita yang marek kita pamakanan, kita sata, kita wak tuah nampat di pasugu miak pampang sunge, miak pasak ai, miak dua ungko, dan kita asa, dua, talu, ampat, lima, enam, tujuh. Kita makan repo, kita makan sadap, tak pamali. Lagi aku marek kita, kadeknya ada setan balis, balis kata, balis api, balis isu, balis basi, balis dalam, balis pekara, kau makan tanah nyamak nyamak, tak kita asa, dua, talu, ampat, lima, enam, tujuh. Yang Jubata dibaba, tingkat sambut malang gue, tampak malang benang, sambut unjuk jari, nyame tuah, nyame rajaki kita, uang tuan ampat di pasugu miak pampang sungai. Lagi aku marek sarata kita antu apat, antu pokat, bangawan cacak kain pak kote panunggu dapu, kita ame ngaco ngaru ka pamakan, ka panyuap, ka padi, ka baras, ka rata, ka modal, ka uang. Kita asa, dua, talu, ampat, lima, tujuh. Yang Jubata dibaba, tian tak nelek nedok kiri kanan, marek selok mati lama, mati bahu, nana om marek kita sata, kita benyan. Nang pat di pasugu miak pampang sungai, miak pasak ai, miak bungkuk, marek sejam setan balis, balis kata, balis api, balis sok, balis basi, balis dah, ame tak ngaco ngaru ka badan tubuh, ka uma ka tangah. Kita asa, dua, talu, ampat, lima, anam, tujuh. Kuah kita makan repo, kita makan sarap, kita mau kena kita membuat nang basah, buka aja gini, nang dingin, nang sambok, kadi udah duri awak. Kau lagi aku marek kita nabi tanah saida, kita nabi tanah alia, kita nabi saya, ibu, nabi saya. Kadeknya ada nabi jadal, kadeknya ada nabi yang kayu, kita puyang gana, puyang gani, mah kita pamakan, kita asa, dua, talu, ampat, lima, anam, tujuh. Kuyan dibata dibaba, tian tak nelek minum cek kanan, sambut bol malam ye, tampak malam edang, sambut duduk jari, nyame tuah, nyame rajaki kita, awak tuan nang ampat di pasugu miak pampang sungai, nang pusak ai, miak buang buang. Lagi aku makanya kita, kadeknya ada mimpi yang kacangan, dingin tempat pindang, bong ini buat mata air, mimpi langap, mimpi esap, mimpi bekas, buat kita asa, dua, talu, ampat, lima, anam, tian makai kita pamakanan, kita nibo makan repo, kita makan sarap, makan sanang, ka pamu, ka pamakanan kita, mimbuat nang buat dong, buat jaki, nang sadok, nang dingin, nang sambok, kada bisa di kulit, ka awa ka pama, ka kita nang ngatur terus saya, sampak engkau lah kita minyak itu, minyak awa kita pama. Sumangat padi baras, ka rata modal wang, kadiknya ada nang sira, nang cecek sakata, ada nang kadap lubak, abah bantang, kadiknya ada nang nyanyi, wala tukun ada nang makai, kita sadangan name, bah name kita kumpul, boko kita ka rumah ka tangan kumpul, ka balunnya, ka kusungnya kumpul, kadiknya baras ka payatnya, kadiknya di senok. Pahe cekak batu apa ngangkut air, ngangkut balawa ya balabih, bapawap bapanyukut, tatalangan, kadiknya nasinya nyamakan sandiri, sasuahnya osak pas, sakanyang pang, jadi jagen, jadi amak, jadi sih, minta diberi ka awa ka pama, ka pasibu, kita nang ngabok betul saya, sampak kahulang tak yang pampang sungai, yang pasak air, kumpul, minta pama ya kita. Oh, pulang, kada pulang, dingin sadok, badan tubuhnya selamat, terima kasih, dia minta diberi ka awa ka pama, kita nang ngatur curtai tak, sampak engkau lah kita ambil itu, tidak awa kita pama. Coba. Pama, pama Jubata, patampa Jubata, pajaji Jubata, kayu ayak, kayu tinggi, bulat matahari, kampas bungai pale, nibung, amang mai bi kayu itu, sendano, bat kompok, oboi, dalam ni kita baik pama rumah tangga, milik wak, kaso, bangkawat, tulak bumuk, serap, pante, laman, tangga, tapi kajak, saka maga, kita dalam, Bapanti dara bapira, dara bamuk nang manti rata moda mumbung uang perak kita, mau nampak di pasudu, miak pampak sunge, miak pasak ai, miak dua ungku, deman kita ngunsu nang ngonyok aku batutur, bacarita, basampakng nga, makaula kita, neko makatn repo kita, makatn sadap, makatn sanang ka pamu, kemat tumpi, makatn sapitnya bontokng, makatn leteknya poe, makatn keteknya kita, kadenya manok, makatn isi dada, isi bongko, babak ngangkaknya isi, boneknya kita, kadenya talo, makatn babuhan, bukan jangit, makatn batokoan tungkat, makatn baosan kita, kadenya bohol, makatn bae petak kita, bohol nang lalu, tungkat nang panjang kita, udah makatn repo, kita makatn sadap, makatn sanang ka pamu, tapi lagi aku muata sisa loa, labih makatn kita babagia, mantu atung, manang bau mana tumpi, sisa sapitnya bontokng, kita keteknya apa, jangketnya manok, sisa isi dada, isi bongko, bo angkaknya, kadenya talo we cak babuhan bo kadenya, gae cak bacekol bo kadenya, tungkat cak bawasik bo kadenya, bohol cak bacek, caknya manok isi, cak dadanya bongkonya, tak yak manok, munsualu ni ate mantai ni nyala, pagajan di palupa bo pita, masa bau, masa masa tua, bulan cukup penang kita, pama. Pama, pama Jubata, patampa Jubata, pajaji Jubata. Kayu aya, kayu tinggi, bulatn mataari, lampas sunge, pale, nibukng, amang, maibis, kayu, yutuk, dano, bati, kompokng, obu, yoni kita baik pama. Rumah tanga, milik urakng, kaso, bangkawatn, tulakng bumukng, satu pante, laman, tanga, tapi radakng, saka maraga kita, dara bapanti, dara bapera, dara bamuk nang manti rata moda mera uang perak kita nanga boka tutuh ka carita sampakng ni kahula kita miak pampak sunge, miak pasak ai, miak dua ungku, ko di ngago ngalapa kita nang badiapm di timawakng Bale Tangan, nang badiapm di Tikung, ka pangago ngalapa kita baik pama nang badiapm di Noyan, pak di Sabuk, ka kuangago ngalapa nang badiapm di Tamput Juah, ka kuangago ngalap nang badiapm di Badoi Kambayan, kita ngunsu ngonyok ka aku batutur bacarita basampakng nga bakaula ngago ngalapa kita baik nang badiapm di timawakng Soso, timawakng Bodok, Sanggau, kita ngunsu boga ngonyok ka aku batutur bacarita basampakng bakaula ngago ngalapa baik nang badiapm di timawakng Ngabang, Pal 2, Pal 3, ka kua nang badiapm di Plasma 2, kita baik pama nang badiapm di Pal 20, kita di Bagan, ka kua nang badiapm di kita baik nyadi tutu kita ngunsu boga ngonyok ka aku batutur bacarita basampakng nga pakai di Nahaya, ka kua kita ngunsu ngonyok ka aku batutur bacarita basampakng bakahula kita miak pampak sunge, miak pasak ai, miak dua ungku, deman kita ngunsu ngonyok ka aku batutur bacarita basampakng bakahula ngago ngalapa kita baik nang badiapm timawakng Sidas Tangkal, ka kua nang badiapm di kita timawakng Kuani, ka kuasa ka kita ngunsu ngonyok ka aku batutur bacarita basampakng nga bakampat di timawakng, timawakng Meledak ni kita ngago ngalapa kita baik pama da Ne Gula, da Ne Debo, da Ne Baji, ka pangago ngalap kita baik pama de kita nang badiapm de kita timawakng ngunsu bo ngonyok ka aku batutur bacarita basampakng nga bakawa kita baik pama wak tuan ngati boka adat katuan kita pama pasudu, pama ai tanah, pama sayan, pama ai tanah, kita bo ngunsu ngonyok ka aku batutur bacarita basampakng bakawa kita baik pama nang badiapm de kita di timawakng ngago ka kua kita nang badiapm di Gantekng bicara bisa tuna untuk ngasih pauntanan ka pangago ngalap nang badiapm di Dangeng mumu aku sabah malabat tujuh pelaka cantik, Pak Mito, Pak Juana, Pak Kanam di Gantekng Katiat, Batu Pangasih, ka pangago ngalap kita nang badiapm di Sapiu Sayak, dara batu hohoh batu anak, pak di Samaung Raya, Samaung Pogo, jangkot tapis oleng lunsu bunga pinang calah, Gantekng Betak, timawakng Sare, timawakng Macan, timawakng Jinuk, timawakng Sanyu, biawak babah, tiong tinggi, si bubut sayu, lodan sabuo sapangat paudi mangkabangan tutup kuntung halawa keong kandang, timawakng Samin, timawakng Talaga, timawakng Lagik, timawakng Longkok, ka pangago ngalap nang badiapm timawakng Sidik Sinong Kayuaga, timawakng Gombang Kapu Pabiri, timawakng Katok, timawakng Banying Saboro Habak, timawakng Singkut Ladangan, ka pangago ngalapa nang badiapm timawakng Badike, timawakng Darit, timawakng Kayua Date Lintah, mo timawakng Jarit di Bagak Katubu, timawakng Anik, ka pangago ngalapa nang badiapm timawakng Sabuk, timawakng Rege, timawakng Loncuk, timawakng Banuah, timawakng Amawakng, timawakng Jalo, timawakng Bungaris, timawakng Patalo, timawakng Kapayakng, timawakng Tolok, timawakng Sabatih, Ubah, Pauman, timawakng Bintang, timawakng Ledak, timawakng Oto, timawakng Epak, timawakng Padakng, Pate, Nangka, Kase, Bingge, Saham, timawakng Pagi Sagina, Aur Sapatah, ka pangago ngalapa nang badiapm timawakng Asong Palah, Sinakin, Tonang, Batuk Pulai, Mandor, Anjongan, Pak Bulu, ting pat di timawakng Ngarak, pak di Tampi Samino, nang badiapm di Tangkadi, Batu Duduk, Batu Balah, Batu Bekok, Batu Nano, Batu Ampar, Batu Cagat, Batu Badak, Ne Ria Sinir, Ne Ria Dok, Ne Garai, dap pama da Ne Caye, da Ne Tungga, da Ne Gula, da Ne Nebo, da Ne Baji, da Ne Gujing, da pangago ngalap kita pama, da Ne Tumpa, da Ne Mahong, da Ne Jake, da Ne Anggue, da Ne Tauk Pama, da Ne Dandan, da Ne Bauk, Ne Bane Macan, Ne Mangku ya montuang ati cadat tetet baik, da Ne Bawak, da Ne Balungku, da Ne Uma Gayat bo katunan bani. Piawak kita munsu ngonyok ka aku batutur bacarita basampaknga bakaula kita mampak nagari Siam, Bantan, Surabaya, nagari Cikon, nagari Bajam, nagari Cina katunam kita, kami kita pun munsu ga ngonyok ka aku batutur bacarita basampaknga bakaula ngago ngalapa kita baik pama Pati Gumanta, Pati Jaraya, Pati Ne Aya, Pati Ne Nanek, Ne Buk, Ne Tampet, Ne Anjing, pama Singa Raja, Singa Muda, Ne Kap, Ne Seset, Ne Nyaman di Batu Duduk ke rangago, ngalapa kita baik pama ne kita wak tuha bo nang kaya nang bijak ngadi ka adat katam kita pama. Da Pak Teke, da Pak Sadi, da Pak Nopa, da Pak Itam, da Pak Et, da Pak Gumaraja bo ngadi ka adat katam munsu ngonyok ka aku batutur bacarita basampaka bakula ngago, ngalapa baik nama diam di Kuala, diap di taluk di rantompat, diap Saluangan, iap Mbang, iap Nanoman Pagok, iap Pau, iap Suanang, madiap di Kuala Sangah, Kuala Sampas, Kuala Jalo, Kuala Sami, Kuala Panapat, Kuala Manu, Kuala Mawang, pat di Taluk Bakuk, Manuntung, Mandua, Kaikot, Siku Dana, Sidik, Bawang, Galut, Badang, Pika Put, Batu Layang, Kuala Ngabang, Kuala Bihi, Kuala Baniki, Kuala Panga, Kuala Pangabi. Kita bagam to bagak uga nanga cucu taita sampak kola ku ngago kola kita baik tanga bo nabi tanah. Saya na kita nabi tanah, ayat kita nabi kalai ku, nabi saigi kita kade nyadak nabi jandara, kade nyadak nabi ayam rayo, kita nabi angin, ada kita puyang gana, puyang gana yang musai tanah langit. Kami kita nanga katutur taita sampak engkau lau kita meng pampang sunge, miak pasak ai, miak dua ungko kadiaman kita baik ayam tagalam pajanang kita bot jagwak tuampat di pasudu kita sata pama da Ne Ada nak ka dunia. Kita pun munsu bo ga ngonyok ka aku batutur uang. Bacarita basampaknga bakaula kita bo duduk bo batate badaman kasik jauh pun tama sata topok pamuka basa kapur gamer pinang kaki sata palantar pangarat bapi basuno talo angkabang uang mata perak agi sata da kita ai basasah basingkomo kita nasa mampai cik kau janga sudak basina kita tayat lagi bat kue basuno talo angkabang uang mata perak palantar pangarat sata ya lagi mau. Nyampangan pamu kema masak ya, wek ya ka tampat padi nyedak pak dia iwek kaya ngumpulan sumangat padi baras kata modal uang tak ya kadang ngopada ya bo pasa bo soda kita uang tuan tak di pasudu miang pampang sunge, miang pasak ai, miang bogok. Kita makan repo, kita makan sadap, tumpi makannya, bontok makan lepeknya, pe makan keknya manok makan isi dada, isi boko, bo angkaknya, bo kadeknya talo bo makan buah-buahan, bo kadeknya jarek makan botokan, tungkatnya makan buahan, bo kadeknya bohoy ya makan bam. Bale petatnya kita kadeknya manok makan isi dada, isi boko, bo angkaknya, atinya kata kita makan sata isi oneknya. Kita udah makan repo, kita makan sadap, makan sanang tak pau kami lagi aku matekan nak bo pasa wasu wajabnya aku nyampangan parabu kema aku nya apa. Diri ka rumah kata kana yang ngumpulan sumangat padi baras jaga yang kada nang sila lancar ka saka ka maga kita kadeknya ka ada kana jual ka santai kaja kaluar medina kau mana aja ngumpulan sumangat padi barasnya ka tampatnya, ka baluhnya, ka kusungnya, ka kemian minta dipulih ka awa ka pama kadek jadi senok paing ka bantu abal dek ka paing ka ai agus kasih balawa malabih bapawok baponyok ka tatalangan, bapawok baponyok unta ka yang makan tanah ia badohok madompo ka dibeda dipulih ka awa ka pama ka kita nanga bijo taita sampak kau ka yang pama ka deko ka kita baik kau ka tuan nampak di pasudum maya lagi ka tuan nampak di pasudum. Babiang kau kita jangan di bunga nak baras banyu masuk ka bulan ka matari mula kita baras banyu ka dia ka ada ngasih ni saka ka maga ka waktu nampak di pasudu kita yang pampang sunge ko ka depan kita waktu anak dia ka ada ngasih ka ia ka saka ka maga bo mura baras banyu mura kita. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam, kita dua, talu, ampat, lima, anam, kita asa, dua, talu, ampat, lima, anam. Kita babue baras banyu baras kita waktu nampak di pasudu kita asa, dua, talu, ampat, lima, anam, kita lima, anam, tujuh. Mura baiknya tampat padinya, baluhnya, kusong. Sajan bo tu dangonya kita kadeknya ka ada si saka ka maga tabuak ka kamaknya ni wak nang mat la bo banya kini mana sa nang dingin nang samonta dibari ka awa ka pama kita. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam, tujuh. Asa, dua, talu, lima, anam, tujuh. Kuno ya kita sata ada kita paso pintu tongkot tanga ajak pantar laman saka maga kita dara ba panti, dara ba pira, dara nang manti kata moda mira uang tak kita kadeknya ka ada setan balis, balis kata, balis api, balis balis basi, balis dara. Muanga ngamaknya ka rumah ka tanga atau ka badan kita bisa pate sabuah rumah samene ka kita dipulih ka awa ka pama kita. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam, nya lagi aku buainya sabuah rumah samene lagi rumah kita ka tanganya ka langkang kan dukung bau pate kaminya kita manusia nang sahang tabuak naya tamak nimbuat nang bata bubah daging nang manang nang sajok nang dingin nang samonta dipulih ka awa ka pama ka kita nang ngatur kita sampak engkau letak yang pampang sunge, miang pasak ai, miang bungku kadiaman kita. Kadeknya ka ada rasi kitu bakal jandang so oma go pun, kadeknya ka ada mimpinya katanga di matindang bawang gene, buat matahari mimpi langap, mimpi asap, mimpi, mimpi bakata puan ame badi mangka ka badan ka budak padire, ame badi mangka ka padi ka barasnya kata ka budak ka urangta. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam, tujuh. Sa, dua, ampat, lima, anam. Kita babue baras banyu masuk kerja kerja kada sugak barasi nang saka ka maga ta buat nda tamak nimbuat nang batu aku bakata kini menang sajok nang dingin nang samonta dipulih ka awa ka pama. Kami kita nang ngatur carita kita sampak engkau lau tak meng pampang sunge ada pasan ayu ungko kedap kita. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam, dia lagi aku mau eda pidara da Ne nyana nak ka dunia kita muanga ngamaka setan, muanga ngamaka setan singkau jama kita, ame kita bati boka, ame kita bati rabong, ame kita Bati nak kadu sanu kada ucu kada ya boh boh, mudah ntak namu padi ngaribu ngaratusi kita. Mudah-mudahan ngidupi da jalu da manok, minta bajalu sabuah lati, bamanok sasegeu, bapadi babaras, tibang pait buat baras bawa batas, ntak dipulih ka awa ka pa ka pama sungguh kita nang ngatur carita, sampak engkau letak Nek Pampang sini, Nek Pasak Ayu engkau minta. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam. Lagi aku mulai kita Nabi tanah Saida kita, Nabi tanah Alias kita, Nabi kayu ayu, Nabi Saidi kadek nyadak, Nabi Janjala kadek nyadak, Nabi ayok kita, Nabi puyang kana puyang nyamun Said tanah ali Nabi kita, babore baras banyu kita, kadeknya ka ada timang pare, timang pokok subuh Nabi tanah tangkap, lubang panuk bambu aja bang bujat nang kana pau, kadeknya da tungkok kami tanah tumbuh, ame babadi mangka ka badan, kadua pada ame babadi mangka ka padi, ka barasnya, ka ata, ka muda, ka uang, ka pak. Kade ia manggali namu intan, namu perak, namu pudi, namu amas, minta dipulih ka awa pama. Kade ambo raja kita mu reme tamu, mudah ia minta kade ia buka usaha, ntak usahanya ntak maju, nang hidup dari si, minta dipulih ka awa pama. Kade anak ia besar, minta ia barasi, kade anak ia minta ia sabar, makasih, minta dipulih ka awa ka pama. Kita nang ngatur carita, sampak engkau lah tak Nek Pampang sini, Pasak Ayu kau minta. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam. Baras banyu lambong langit, kau banyu itu ka tanah, aji ku tabing kenge tu ka langit, jadi paling sabar danan, kau baras banyu jadi jojo, jadi pisa aji payak, jadi paling payak ka badan, ketemu kau maka tanah ya, minta dipulih ka awa ka pama. Kita nang ngatur carita, sampak engkau lah kita dan itu bila kita pama. Kuyan Jubata di babah, diantap nere ngedok kiri kanan, sambut langui tapa ame, dan sambut unjuk jai, name tuah, name name rajaki. Kita nebo makan, repo kita makan, sadap satai, basah sah basi di komo komuang, paling kau jangan suka kepengen. Lagi aku maraya kadeknya ka ada tanah dia benci, setan di bawah ponyo pajuk, tonok intan, tonok pudi, mereak makan supaya ame babadi mangka ka badan, kadua ame babadi mangka ka padi, ka baras, ka ata, ka moda, ka uang, ka pa kita. Asa, dua, ampat, lima, anam, kau kita makan neko kita makan sadap. Sama kita, aku mereak awak mati lama, mati babek, nang nahu nawa kita, kadeknya ka ada nang kana, kana barek di pagi sampe mati syahid, mati pahang, mati di boya maju, mati ka utan, ka iba, nang mati baranak. Kita kadeknya ka ada nang kana barek di pagi, sama mai kita minta. Asa, dua, talu, ampat, anam, tujuh, Jubata di babah kita makan neko kita makan sadap. Lagi aku mereak kita awak mati lama, mati babek, nang nahu nawa. Mereak agi kita kadeknya ka ada setan balis, balis kata, balis api, balis isok, balis basi, balis tama, balis pakai. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam, tujuh, kita makan repo, kita makan sadap. Lagi aku mereak sarata kita antu apat, antu pokat, mangawan cecak, ai pak pete penggoda puma kita pamakan. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam, tujuh, pamakanan kita, ame kita ngaco ngaru ka pamakan, ka panyuap, ka padi, ka baras, ka ata, ka moda, ka uang, ka petak, nimuap nang batuah, barajaki. Nimuap nang sajok, nang dingin, nang samong, pada minta dipulih ka awa ka pama. Kita sarata nabi tanah, nabi kayu, nabi tak mai, tak mana. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam, tujuh, ka kita makan repo, kita makan sadap. Makan sadap tu aku mereak agi kita, kita kadeknya ka ada, kita baik si timo paret, mampu jumpa nabi tanah, kabuak panik mampu nang kana pau, baik kita kadeknya ka ada kasih asih situ, bakal jak nang so malu kuli mati, kadeknya ka ada mimpinya kadang pasindang bawang, gini buat mata ai, mimpi lamak, mimpi esap, mimpi bakata, supaya ame babadi mangka ka umah ka tanganya, ame babadi mangka nya ka padi, ka baras, ka ata, ka moda, ka uang, ka pita. Asa, dua, ampat, anam, kita makan repo, kita makan sadap. Awak mati lama, mati babek, nang nahu nawa kita, ame kita ngaco ngaru ka pamakan, ka panyuap, ka padi, ka baras, ka ata, ka moda, ka uang, ka petak, nimuap nang batuah, barajaki, nimuat nang sajok nain. Kade dapat diri ia badiap ka umah ka tanganya, dingin sajok badan, kena selamat, dibarasi, ntak dipulih, dipulih ka awa ka pama. Kadeknya jago tamu reme tamu buat, kade ia manggali namu intan, namu perak, namu pudi, namu amas. Ia ntak dipulih ka awa ka pama, ka kita nang ngatur carita, sampak engkau lah kita satai tapu, kita nampuk tabangan, pu pawon, pu jalan kita. Asa, dua, talu, ampat, lima, anam, tujuh, ka kita makan repo, makan sadap. Kita nampuk tabangan, pu pawon, pu jalan dia, kita tanah, tanah subur, tanah menang mali, kita kade ada setan baik naik makan supaya ame kita ngaco ngaru ka umah ka tanga, ka bani minta membuat membaca-baca. Lagi aku mereak kita saat lagi kita, mereak kita pamakanan tanah ayat nampuk pula waktu kita. Asa, dua, ampat, lima, anam, kita ada umpan, mereak kita pamakanan tanah kita. Nang meraya ada kita tiga bulan kita 69 bulan ari kita, makan kita, ame kita babadi mangka, ame babadi ia mangka. Kade disenok padi baras sampai nya kira batuang ka ngangkut ai, ngangkut kasik, balwa ia balabih, bapawak baponyuk katatangan, bapawak baponyuknya ka umah ka tanganya, badoho badong pokok, pada minta dipulih ka awa ka pama, ka kita nang ngatur carita, sampak engkau lah kita Nek Pampang sinya, Nek Pasak Ayu ungku ka kita pama. Sumangat padi baras, ka ata, moda, uang. Kadeknya sumangat padi barasnya pulang ka rumah ka tanganya, nina kumpul komok ka baluhnya, ka kusongnya kita, kadeknya ka ada nang sira, nang cacat ka saka ka maraga, kadeknya ka ada nang kana jual ka sante. Ka ada ga ka urang Cina, ka urang madai, ga ngumpul anak ngomong anak sumangat padi baras, ata moda ka umah ka tanganya. Kade padi barasnya senok umpayang cekak batu ampar, ngangkut ai, ngangkut kasik, balwa balabih, bapawak bapajuk ka katalangan, bapawak baponyoknya ka umah ka tanga, ia badoho badopo, ko diminta dipulih ka awa pama. Kadeknya nasinya pulaknya kumpul komok ka samponya, ka pingannya Kade dimakan sabiti sasuahnya saputah sakenang jadi, jadi abak. Jaji ia bapawak baponyok, minta dipulih ka awa ka pama ka kita nanga tutur carita sampak, engkau lah kita melihat itu, melihat orang kita pama. Sumangat baiknya, sumangat nak talo, sumangat nak manok, sumangat nak tumpi, sumangat nak nasi, mulanya pulang ka rumah ka tanganya, kumpul kumuk ka tampatnya ka baluhnya. Kade nya sumangat manoknya pulang ka sadonya, sumangat talo pulang ka katahatnya, kade sumangat nasi pulang ka samponya, pulang, kade nya sumangat jahit pulang ka tampatnya. Aku minta dipulih ka awa ka pama ka kita nanga tutur carita sampak, engkau lah kita minta ia bapawak baponyok bapango bapanang, bapanang percaya, minta dipulih ka awa ka pama ka pasu kita nanga tutur carita sampak, engkau lah kita melihat itu, melihat kita pama. Cuba. Pama, pama, Jubata Patampa, Jubata Pajaji, Jubata kayu ayak kayu tingi, bulatn mataari, kampas bungaris pale nibuk amang mebis kayu tuk dano bat kompok bui jalani kita baik pama, rumah tanga milik wang kaso bangkawan pulang sabu pante laman tangah tapian rajak saka maraga kita dah bapanti dah bapia dah bamuk nang manti rata moda mumuk uang pecah sarata kita bakamang panya pasok pintu sigantang kita kene pingat ni kita tangah sami tangah mi ka tampat tidur tiga bantang asal tilam tingat maku kata moda bapet sarata pada puatnya kita pampak ngak tongko sarata kita darah bara puat pa abdi kita ya daku babiang kita, aku muata sisa lua labih makan kita babagia mantua tu. Manang bau mana tumpi sapiknya, bontok di tangapetnya, pecak reknya manok picak isi dadap isi bangko bang akam tadi ya talo bau icak babuan bokar nega icak batokam bokar jatuh kacang bawah bokar nyabong icak bapetak botak ya panok melusuan nok na api mantai ne nyala panu ngayan ni pan pamu kita masa bau, masa tua untuk bulan nu setelah kita pama. Mataari kampas bungaris pale nibuk amang mai bis kayu yutuk mendano bat gompong abui jalani kita baik pama. Rumah tanga milik wang kaso bangkawan tulak numuk sapuk pante laman tangah tapian rajak saka maraga kita dah bapanti dah bapira dah bumuk nang manti. Rata moda mira uang pirak kita nangah boka tutur boka carita sampak, ngago ngalap kita Pasudu, nang badiapm tengok balai, nang badiapm dingkik, pangago ngalapa kita baik pama, nang badiapm di Noyan ka nang badiapm di Sabuk kita baik pama, nang badiapm di Tampuk Juah kita pun munsuh ga ngonyok aku batutur bacarita basampak nak bakal, nang badiapm di Baduai ka nang badiapm di Kambayan kita munsuh ngonyok ka aku batutur bacarita basampak, ma kita di Tanaman kita munsuh ngonyok ka aku batutur bacarita basampak nak bakal ngago ngalapa kita baik nang badiapm di Sosok, nang badiapm baik kita di Bodok di Sanggau kita pun munsuh ga ngonyok ka aku batutur bacarita basampak nak bakal ngago ngalapa kita nang badiapm timawak Ngabang, pas ma dua, pas ma tiga, nang badiapm kita di pas ma dua, coba kita munsuh ngonyok ka aku batutur bacarita basampak bakal nang badiapm di padi aku bagan ka kita nang badiapm di Nahaya bawa kita pagi kita munsuh ngonyok aku batutur bacarita basampak nak bakal ngago ngalapa kita baik pama, nang badiapm di timawak Sidas tangkal ka ngalapa kita baik pama, nang badiapm di timawak kuani kita bintang ledak ka nang badiapm di timawak kita Sidas kita munsuh ngonyok ka aku batutur bacarita basampak nak bakal ngago ngalapa kita baik pama. Dane gula, dane nibo, dane baji, dane guding, dapa kita baik pama, kita orang pak pasugi, papa sugi, pasak dua uko, mana ngago ngalap kita baik pama. Orang tua nang lama nang ngai nang adat katuan kita munsuh ngonyok ka aku batutur bacarita basampak nak bakal baik nampak di sakuna, apa baik pama, nang badiapm kita jadi ganti bicara baik pama, nang badiapm Timawak magi kita bawa ngago ngalapa kita baik pama, nang badiapm di nyendu aku sabab buat melabat tujuh kelaka sangki mak seto mak juana, apa nang badiapm di Gading katiat batu pangasi ka pangago ngalap kita baik pama, nang badiapm di Sapiu sayang darah batu ruruk batu lanak pedih Samahung Raya Samahung Koko, jangkop tapis oleh munsu bunga pinang calah gading petak, timawak Sare, timawak Macan, timawak hidup, timawak Saging pirak babah pirak tingi sidung sayu lodan sabuo sapangan pawi mangka bangan tukundong palawang, timawak kandang, timawak samin, timawak talaga, timawak ngaji, timawak lung buka pangago ngalap nang badiapm timawak sidik kinyong talaga, timawak kumbang kapun babi, timawak katuk, timawak paning samoho kabak, timawak singkun Ladangan ga pangago ngalapa nang badiapm timawak banjir, timawak Darit, nang badiapm kita timawak Kayuara date rintah moro, timawak jarit di bagas adimu. Timawakng anik gak pangago ngalap ngamada timakng sabuk, timakng renge, timakng wancik, timakng manuan, timakng amawakng, timakng dalo, timakng bunai, timakng patalo, timakng Kapayak tolong bisa bagi ubah pauman timakng bintang, timakng ledak, timakng otor, timakng oyak pati, timakng padak pati nangka kasih bingge sam timakng tembok pati sajina au sepatah gak pangago ngalapa namanya timakng asong palah sinakin tonak batu pulai mando anyuman Pak Bedung ampat ditampi samino nama diak ditangkadi Batu Duduk, Batu Balah, Batu Bekok, Batu Nano, Batu Ampa, Batu Cagat, Batu Bedak, ya. Sini ni iya dok kani kaitap umpama dani kani dani tongga pangago ngalap kita baik nama dia diratu bagaduh manuh kita pun munsuh ka manyong ka aku batutur bacarita basampak na bakaula ngago ngalapa kita baik pama kita Pati Gumantar, Pati Jaya, Pati Ni Aya, Pati Ni Nani, Ni Buok, Ni Tapit, Ni Pama, Singa Aja, Singa Muda, Ni Kapit, Ni Nyaman di Batu Duk ka pangago ngalapa dani Bahuak, dani Malungku, dani Ni Umaga bet nang idaka kampung kana katunan bani, dapat nai sibantan sulabaya nagai sikut nagai bajang. Ngadunan kita bani, dalam kita pun munsuh manyong ka aku batutur, bacarita basampak na, bakaula ngago, ngalapa kita orang kaya, nang bijak, ngati ka adat kita, pama, dapat teke, dapat saji, dapat nopa, dapat itam, dapat gumau, ya, mangati ka adat kita, munsuh manyong ka aku batutur, bacarita basampak na, bakaula ngago, ngalap, baik pama dijak ni, Kuala diriap di Taluk nian dua pat diap siong diap mak diap nano man pangu diap kau diap suara majak di Kuala Sangah, Kuala Sampas, Kuala Jaro, Kuala Sami, Kuala Panapat, Kuala Manu, Kuala Mumpat di Taluk Kuala Manu. Pakai ko siku nana, siku rati bawang laut padang 30 Batu Layang, bala abak, bala bini, Kuala Banyuke, Kuala Pangabi, kita bagan ko bagan kita nanga, cucu carita sampak kaula kita Nek Pampang Sungai, Nek Pasang Ai', Nek Buang ko kaliman ngago kalap kita nanga, nabi nasai dah kita nabi tanah ai' kita nabi kayu ai' bo nabi sairi kadi kadak nabi jenggala kadi kadak nabi. Makan kamu ayo kita nabi Puyang Gana, puyang nguasai tanah ai' kita nanga cucu carita sampak kaula kita Nek Pamada nya benar ka dunia Nek dari dari pun pabang suruh nak mangaku batutur bacarita basampak na bakaula kita Pampang Sungai, Nek Pasak Ai', Nek Buang ko kalau baik pama pasugu pama ai' tanah pamawak untuk nang dinago dingalap anu tutu carita sampak kaula kita meluk bapatate berkasih kita dah dua pun tamak pamatakat topong pamuka basa kapu gamer pinang kakek serata palantar pangadat babui basungor talo kabak luang mata tek sakayat na panyampang pamu pema adat atut nabit nela padi ka pabasa na kita jangan narima baras na kadi nya ka ada nang siram nang cacat na kita ka saka ka marang ngumpul na ngomong na semangat padi bas kata modal jak pabuk basa bos kita makan eko kita makan sadap kadi nya manuk makan isi dadap isi bongko bang angkat nya kadi talo makan bebuan bukan nya jaret. Makan, makan tungkat, ya, makan bawasan kita kadi nya boho, ya, makan kita boho nang lanu lengkap nang banyak kita makan repot makan sadap makan ka pamu kita nimbat nang batu apa jaki nimbat nang sajuk nang dingin kita dipulih ka awak.